Tha sinn a' coimhead air òrain gaoil an-diugh, sgoinneil a' dèiligeadh ri òrain gaoil. Eachdraidh uabhasach. Na gabh dragh, cha bhi seo idir coltach ri Horrible Histories air BBC. Òganaich an òrailt bhuidhe, le do chinneadh sealg is sian. A rèir an leabhair Na Bàird Ghàidhealach bho 1825 gu 1875, sgrìobh Fionnghal NicEachairn Òganaich an Òr-fhuilt Bhuidhe, fhad 's a bha i a' fuireach ann an Sgoirebreac is i a' suirghe le geamair a bha a' còcaireachd don oighreachd. Leis a' ghunna cùmhnant diùltach. Bha Òganaich an Òr-fhuilt Bhuidhe a' gealltainn do dh'Fhionnghal gum biodh iad pòsta. Mun àm seo, bha e cudromach do bhoireannaich a bhith pòsta. Às aonais duine, bhiodh daoine eile den bheachd gun robh iad neònach no gun robh rudeigin ceàrr orra, no ma dh'fhaodte gur iad nam bana-bhuidsich. Gun tug mi dhut cùmhnant fuaraich, dh'innis iad gun tug thu fuath dhomh, ach thachraid mi luaidh an caoin. Ò, a thasgaidh, tha gaol agam ort. A thasgaidh, tha gaol agam ort, a thasgaidh. Bhuidhe, le do chinneadh sealg is sian, 's ann nad chruaidh a bhiodh an rubha, nuair a bhiodh tu siubhal. A rèir briathran Fionnghail, cha robh duine beò a bha cho èasgaidh ri Òganaich an Òr-fhuilt Bhuidhe, cho comasach air sealg no iasgach. Bha i ann an trom ghaol leis, agus ged a bha feadhainn eile a' toirt rabhadh dhi nach robh e cho earbsach 's a bha i an dùil, air neo nach robh ise an aon tè a bh' aige. Cha robh i gan creidsinn. Chì mi a-màireach thu. 'S e a bha dèidheil air boireannaich agus gu math soirbheachail ann a bhith gan suirghe. Òganaich an Òrailt Bhuidhe, le do chinneadh sealg is sian, 's ann nad chruaidh a bhiodh an rubha, nuair a bhiodh tu siubhal. Carson a bha mi cho gòrach? Chreid mi a h-uile facal a bh' aige. Ach cha do rinn e sìon ach brath a ghabhail orm. 'S e dearg amadan a th' annam. Bha mi deimhinne gum biodh sinn còmhla gus am biodh sinn cho sean ris a' cheò. Ach dè rinn am bumailear? Dh'fhalbh e! Theich e! Le tè eile! Eachdraidh uabhasach. Ah well, Fionnghal bhochd, shaoileadh gun robh iad toilichte riamh tuilleadh 's nach cuala sinn an còrr, ach gu mì-fhortanach, cha robh. Ged nach d' fhuair ise am pòsadh no am beatha a bu mhiann leatha, fhuair sinne fìor dheagh òran. Gu h-inntinneach, sgrìobh i òran eile mu dheidhinn Òganaich an Òr-fhuilt Bhuidhe. Chan eil ri lorg ach dà rann, agus mar a shaoileadh, tha blas gu tur eadar-dhealaichte air an fhear sin. Abair dùthchanadh. Cha chuir mi do ghual air dìochuimhn', seo a' bhliadhna a liath mo cheann. Òganaich an Òrailt Bhuidhe, le do chinneadh sealg is sian, 's ann nad chruaidh a bhiodh an rubha, nuair a bhiodh tu siubhal.